Dile tohón misti hábi lage. Tuáñra kurma hábi, añáre misti hábi dhákode. Ene 30 házar. Óra Idiricce. Gorib elak hoçé zati. Abar íba górot ki abar? Hé? Óra Idiricce. Fan hái uçí hotá hoódde na. Añár górot tákile tor górot tákte fan. Endilla óile gorib tar besa noforer. Toré rakí de. Mana tiañ lo. Óra, óra akkoiya. Ín ki hotá hoódde? Hé? Tottú fet fulla bar añár górot kalla afor goru besai fellai. Hé? Añár goru añár górot tákibo dana. Óra, tiañ hotiya diya foribo da. Maincór óile beci óile, iye, 30 házar diba de re. 30 házar? Ene 30 házar? Uda 30 házar? Are uda 30 házar, 1 lak 30 házar óibo de. Ya wa. Añí 1 lak 30 házar óibo de aijja de. Buijjó na? Toi iba ene osa kadi felor. Hono goru leng teng na hono. Iba hono biyaran tiyaram óiye na? Iba somaj bade bade uggwá uggwá bacca dibo. Óra, benne fozorot hono motok háiyos na hono? Hé? Bic gorí óra bacca hottú dibo? Iba só hottú biyar de? Bacca buli ki de, buli ki de, mo añí buli de. Hé. Ulan deki to, añí barbar gai goru. Accá, óda 30 házar? 30 házar to? 30 házar to. Óda 30 házar to? Dor, 30 házar. Dor, tiañ 30 házar uçá in loiya, buijjós na? Goru okká fisottú théli dibi, buijjós na? Tui fisottú fiçottú uggwá ki goribi? Uggwá suwat dibi. Ba goru ana, goru ibar honodin fulor tuk hoddé no di. Honodin no mailleyó, aijja uggwá fiçottú uggwá ki dibi? Dhommor gorí dibi, buijjós na? Aijja uggwá maribi diri beça, añár torfóttu mariccá na bari. Óra, iba dibi diri, buijjós na? Bari fiçottú uggwá iba, Allah buli hoiyóre dibi diri. Hén enggúri diri, uggwá dibi diri, ya. Óra, añár gorure mar. Fula fana tuí enggúri tuwar mailla de. E, iba añár cóñçottú dhoóñr gorí uçé de goru iba. Iba hoçé nizor goittó tui? Ar hotá ken no faito? Añí ekkána gorí, góror mazé bát hái de girar, goru nizor goittó niki? Ó, sób somoi sulor gora dhoóñr táke. Añí kessú buzí no farir to, tui honó goru sur né? Hé? Tui hare suar maros de? Ó ma, tui hontú ki asó niki eçé? Hontú ki fair niki tui? Suar matti? Añí landi Cúna Miya sodor. Há. Toi tui Cúna Miya sodor óis kene? Hé, tui añár goru loiyóre tui pabar dái faribi ni? Tui Cúna Miya óis kene de? Maincóre fun lagai dóri. Añáttu enne goru hotta, sodor hotta, añáttu goru raká mara goru. Alar fun alar, tottú goru ura asé ódde na? Tottú goru, goru ura táile tui goru añár gua sugo dikkós. Goru añár gua nizor goi. Tottú házar házar goru asé ódde na, sót sót. Toi goru añár gua niki sugo dikkós tui eçé? Iba hom dam di bái, hom dam di kini loi de. Accá, buzí faijjí. Tóile tui hom damor goru fai dite lalar fualar tui goru añár gua sugo dikkós de, añár gua nizor goitte. Accá, buijjí, buijjí añí. Tui goru iba hattú loi de. Ari, ari, ói, fan hade bai, Idris, Idris. Ó, hon Idris hattú loi de tui? Añáre mohó dake. Há, haramzada. Ó ma, ite, ite to bodda sur. Ite tule di niki? Ite eçé agagura, dec agagura sair goi firar. Ite tule di, tar dikki dirgi tui sude. Hé? Ken añár befar no? Añár goru, añár befar no? Ó ma. Añí geli aita moi. Tui zai li abi gede. Añár goru. Añáre etta bodé, zaire liyago tui. Hoódde 30 házar tiya, 30 házar tiya, 30 tiya, ín aññí kessú no siní. Tui mone hoilé 1 lak tiya loi goidar tui. Tui añár goru añáre etta bodé re, tui zaire liyago za. Tui 1 házar tiya de, 1 házar tiya de, óddin añár loi ki sain hoidde, tui mone hoilé tar 5 házar tiya de boicí na, boicí. Ín añáre de hoó, enna mazé kissá ín no gas. Ohón lasum mari tore. Dikká no uçá tui, tui guriba, tui fán raikká de, hoilla gorí guzar asá. Yá, yá, cimot guru nizam ói giyé. Noi, noi, ai, ai. Mamu, tuáñra de Idiriccé ham gorí diyé ya. Tuáñra ki Idiriccé bíra háijje? Óra Idiriccé abai de. Ó mamu, Idiriccá, Idiriccá no goríc. Matá mazé kessú no golibo. Idiriccá ehón bóut dure zai giyé goi. Tui, tui aññí Cúna Miyattún basibi de na? Ó mamu, tuñí Cúna Miyattú basibo de re Idiriccá. Toré 30 házar, 31 házar di de. Mamu, tiyar nam dóri dóri óre, ín ki gono de, laçor dara gono fa. Añár nam Cúna Miya, hotán mone rák. Ó mamu, tuñí Cúna Miya de, beggúne sine, tuñí maincóre no sino de. Buijjó na? Idiriccá, Idiriccá gorí mori zai faribá de. Idiriccá bóut dure zai giyé goi. Thiañr nam dóri kúci ói faribá de, kintu thiañ no faiba. Báiya, video keén lage? Gom lage né? Gom lagile uggwá like ar uggwá share ar channel ot subscribe goró. Ar ekkán góror mazé giyé de, góriyar mazé ettó lata duwa asé ya. Buijjó né? Ítar moddé boro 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 duwar ata gura asíl. Ín háte en sói sói. Toro, ó Montu bái, ín ki hoó de? Ókkota hoó si na. Maiyafuain tor ókkota hoó na miya. Añára kiddí, uggwá ata gura 1200 tiyar dóra diyére. Dóno bondú duwá kini loi aiccí. Are, endilla misá hotá hoór, ókkota hoó na. Añára kura 1200 tiya de aní niki? Añára kura ín suri gori aní zano na. Ya, ehón añár bondú kintu. Ói, ói, ói. Ar kén de kén hoóis? Hoó, hoó. Hoói de, hoói de, ya kotá hoói de. Boro sorkari ofisar. Kotá buijjó na? Ehón mane ói ze batas tatas háiba. Ó buk, ó hoillar bazi. Maiyafuaindór kiyólla misá hotá hoór? Bagri kiyólla engori misá hotá hoór? Ókkota hoói de si na? Ofisar hoódde haré? Honnúa ofisar? Hó, hó, hondá hoóttu? Ibá tailla no lage ki ofisar? Kiuçó, tor bou añára ailla raké? Í ki hoós beça tui? Aññí ailla niki? Añára no, manúic ki sob somoi kot fent fori gúre na? Ebel de glam, glam. Buijjó? Ki kuthúra iín? Añára kuthúra din hondilla no dusini? Añára to lungi fini no hás gorí. Añára, tuáñr bondú mone hoó mas mare, ede fela mas mare, ki añára to lai ede. Noi. Ki ói uçó? Aññí kessú buzí no farir. Tor bou beça añáre zailla mari raká hoór? Añáre zailla mare niki? Í hontú ki dórile no silla mental uggwá. সম্পর্কে আজ এই রাতে পাঁচশো টাকার মধ্যে আরো শুধুমাত্র আর বন্ধু সম্পর্কে তোমার হাতে পড়ে। Beça Montu, tui de foóila raitor mazé añár hotá hobi de añáttu biccác no lage. Tui de tor bou tor beça añáre beci ador goros. Ó, no ki beça Montu, maincé bou loi fori táke. Aijja de tui añár kahani tor boure fúnos. Tor endilla fúañti aññí hoçé faiyum. Tui sób somoi añár hañsé tákis. Sás, abar dure no tákis. Hotá buijjó na? Ehón dustó, iye añárar to basor. Tui uçá foóila fottóm uçá tor bou loi tui tákibi goi baade, añáttu zaiyóre toré sóo gorá foredde, ekkán gorí cín loi loi, toré fottí sóo goríyum, tui tákibi de yíantu, uggúa ettó mikká goi hána rakís. Misti háite zaito hoiye, misti háibille. Ki, ki, keén háite, keén háite? Tuáñra kurma hábi, ar misti hábi dhákode? Accá, mistió háti zais, ar ekká ham gorí dustó. Ó ma, buijjí, tui yó de biçir hotá loi solodde, tui yó de biçir bar gofar loi beça. Ekkán gorí añárar ekkán sáhajjo sohojogita goríc, añára zehetu. Tor ki modot goittám uçó? Hoós na ki modot goittám? Toré ekká modot gorí fari, toré añárar fúañti sur goittí zai fari. Tui notun basor goijjós. Tui to zanos añár corittro somporke hoto bála. Toré kiyá no sintam añí, toré zani zano na. Tui maincór góror uñittót zaiyóre kurá dóri loi aní zano na. Añára góri loi faittam de ílla zaga mazé tui zaiyóre góri loi aní zano na. Bála, hono maiyar mikká honodin suk Ki hoós uçó? Tui misá hotá hoór bafire. Tui menthú loi ekkuwar dais goi zano na. Ói barat gelam ma hálar bari beraite. Ki hoós? Tui uçá tui, tottú moto boin, fouto boin, hálato boin, tottú goi goi bannái uçó. Ei tui eggúa hoili de fouto boin. Yar bar hoó de goijjós bála hotá. Toi cúndor gorí tákibi de na. Eddin hotá hoó fare na. Hotá kiyólla bar hoó de. Za, cúndor gorí tákgói.